Cekv tateu es vhocefet opunvyetskvs, cekv-esse hvmkis hvtke, lvste tateu hayetskeko tayet omekv. Momis cem opunvkv take, Henkv, henkv; Hekos, hekos, makēt omekvs; nake o estomet heyv senhoyanat holwvkē aret omekv. Eturwvn eturwv vyoposken, enuten enute vyoposken, makhokvtē omen pohatskvtēt os. Momis vne cekicvkis, Holwvyēcat vnrvpatskvs; momis estimv o estomet ceyvnvwv kvpervn tepken omat, pvlhvmkateu em fulotkvs. Momen estimv kapv cen cvwvren komet vhakv es ec oh ayen omat, kapv rakkou cawekvs. Momen estimv o estomet vkerkv hvmken ayetskvren ec ohyekcicen omat, hokkolen vcvkkvyvs. Cem pohat emvs, momen cem pvlepetv komat em efulēketskvs. Cewolicv vnokecet, cen horren en homecetskvres, makhokvtēn pohatskvtēt os. Momis vne cekicvkis, Cen horrvlken vnokecvks, cehanakat heren opunvyēcvks, cen homecakat en lopicvks, momen ece holwvyēcakat, momen ec assēcakat em emēkusvpvks. Cerke take hvlwe likat en hopuetake toyatskvres; en hvse holwvhokat momet herakateu em ossicet, momet fvccvkat momet fvccvkekateu em oskicet omekv. Ece nokecakat vnokecatsken omat, feketv estomēn ocatskē haks? Toknawv vteloyvlke tis matan momēcet omeko haks? Momen tecakkatskat tvlken vsēkatsken omat, naken vpvlwv semuntvlatskē haks? Toknawv vteloyvlke tis momēn maket omeko haks? Monkv Cerke take hvlwe likat temvpokat omē temvpokvkēt omvkes.